Kuht ac fahsr nuh met. Sacnri, Sam 18, fuhs 1 nuh ke fuhs 9. Na sifac se ingacn fahk muh God El fohlohk sahk ke mwet. Na ke kahs English uh, ma se nga lohng se, vengeance of God. Pacl nuh kwewa ma oasr mwet se orwaclah koluk nuh sum, kom in etuh, met kom fohlohkihn, when God will do your vengeance. God pa fohlohkihn ma nuh kwewa ma mwet oruh koluk nuh sum. Oruh nga ke ahkkweye kom ke mwe rit se inge, kom liye, nga ke kom in som nuh ke Sam 18 an. Sam 18 an, oasr ip luo se ma nga ke kom srihke in sang sraclihk mwe nuhnak se inge. Oacna kuht kahlwem kac lah Sam soko inge, ma David el suhmuhslah ke srihpen God El lahngweyuck luhn God nuh sin mwet lokoalok lal, weluhlwacng Tohkohsrah Saul. Tohkohsrah Saul, kowos kahlwem kac lah el suk in uniyac David. Na tiac sikyak. Na ke srihpen ohiyac ma God El oruh nuh sel, oruh wo nuh sel Tohkohsrah David inge yohk na in lohnglah, pa oruh el suhmuhslah Sam soko inge, el fihliyac lah ahkfuhlwact lal, lal David nuh sin God. God sifacna El fahk muh, a man after my own heart. Srihke motko, God, the creator of heavens and earth and the universe, the God of universe. God lal Abraham, Jacob, the patriarchs. God se ma orwaclah ma nuh kwewa, El God sifacna El fahk muh, this is a man after my own heart. But again, David. Ma ke ahkfuhlwact lal Tohkohsrah David. Sapta 18, fuhs 1 nuh ke fuhs 3 an, el sramsramkihn ohiyac luhn God. Lah meac characteristics luhn God. Se pa David el sramsramkihn inge lah fal na, pa kuht ikacslah ke Monday an, lah fal na tuh mwet uh in ahkfuhlwactye God. David el ahkkahlwemye luhngse yohk lal nuh sin God ke srihpen pahkotwen luhn God nuh sel David. David el ahkkahlwemye, kom fin liye fuhs 31 nuh ke 46, el sramsramkihn lah, El pa, the Lord is my rock. Pa inge yot in fihl se ma Leum El sramsramkihn ke Olweacng Sasuc lah El pa cornerstone se. Cornerstone nuh ke, kom fin muhsah se, kom liye lah cornerstone se pa ingacn, el pa pwelucng ke foundation se. Fin ulyuck na cornerstone se, na foundation nohfohn se inge orek. Na pa oruh luhmweyuck lah pa inge, the Lord is my rock. The rock of ages. This is the cornerstone. Na sie pac ma ke rock, yot se inge, yot in fihl se inge kuh yot in tikuclkucl se inge uh pa, elos suc ma lain God, elos suc ma tiac ahkos ma luhn God, God kuh Leum Jisus Kraist lah yot in tikuclkucl se. Efuh yot in tikuclkucl se? Mweyen kom fin nihkihn fahsr, fotongyac yot se, kom ac ngalyak. Kom tiac puhla ma wo. Na pa inge yot in tikuclkucl se. But yot in fihl, kom kuh in fihliyac elyah lom, sang ma lom nuh kac, tuhsruhktuh kom enenuh in ahkos God. Pa oruh kuht sramsramkihn ke Monday lah kom fin muhta ke luhngse lom sifacna, luhngse luhn facluh, tiac ma kunac, tiac ma kunacl tahmtahel Sonya in fahk nuh sum, kuh tiac ma kunacl pastor in fahk nuh sum, ma koluk pa moron. Kom sifacna kom etuh. Kom etuh lah kom tiacna fahsr fal nuh kac. Na kom etuh lah meac mwet uh kuh ke, mwet uh tuhkuh ke ma koluk uh pa misac muhkwena. Sahp ma, not a physical death, tuhsruhktuh a prolonged walking death. Kom fin tiac srackna moul, you might as well be dead. Ke kom muhta ke ma luhn facluh. Oruh, ke kuht sramsramkihn kahs luhn God, kuht fahkwelihk muhkwena kahs luhn God, in fahkwelihk luhngse luhn God, ma kunacn mwet se, mwet se in eis. Orekmakihn pa inge mwe sang se inge. Kom nihkihn lah meac oan lun mwe sang se inge, ke kom eis, ikacslah, liye koanon, na tuhfahna lah meac mwe sang se inge. Otherwise, it's just a gift. Na oruh kahs luhn God ac wacngihn srihpac nuh sum, kom fin liye na. Ma kunom kom in eislah, ikacslah, liye lah meac oasr lah. Weluhl tuh ma wo muhkwena pa oruh Muslim Minister Clyde Williams, ma suhmuhslah soko muh God El wo pacl nuh kwewa. Finne pahkah, finne ma upac sikyak nuh sum, God El srackpacna wo. Pa inge gift of life, gift of salvation se inge. Ma David el sramsramkihn lah pa oruh fal nga kom in ahkfuhlwactye God. David el fihliyac na fihliyac ke Sam soko inge, el sramsramkihn lah God El oacna yot in fihl se, El oacpacna mwe luhng se. Mwe luhng se ma El luhngwelah. Luhngwelah arrows, kuh skan pihsr ma tuhkuh ingacn, tamuhlwel mwe luhng se in sang luhngweloslac. In elos in tiac puhsrallah kuh sun mwe ongaiyac. Na ip sahflah se ingacn sramsramkihn yohk nuh ke luhngkuhlwacng luhn God nuh ke lahngo se inge, nuh ke in luhngwelah mwet. Fin tiac ke God, luhngweyucki koflah puhtat nuh yurin mwet uh. Pa oruh, ke srihpen koluk luhn mwet uh, pa oruh enenweyuck in oasr mwet lahngo se in tuhkuh molwelah mwet uh liki ma. Pa pac oruh, ma kom oasr ke mihsenge uh, God El fihli kuht, El use kahs luhn God in mwet lahngo se. Esam lah Leum Jisus Kraist El Wen nuhtin God, El pa kahs, El oasr yurin God, El eklac in oacna mwet uh, El muhta inmahsrlosr mwet uh. Kahs luhn God El tuhkuh in lahngo, pa Jisus Mwet Lahngo se, pa kuht pruhe ke inen Leum Jisus. Meac, tiac ke kuh lasr sifacna, ke for our own rights, muh, ma nuh ke srihpen inen Leum Jisus, pa oruh wolacna Lal, muhtahllacna Lal pa tuh ahkmuhtahlye kuht lah kuht kuh in som nuh yurin God fuhlwactna, God muhtahl se. Otherwise, we're just another animal, eh? Fin wacngihn, pastor se fahk muh, kom fin misac, wacngihn Leum Jisus Kraist in kom, kom oacna ma orahkrahk ma misac, wacngihn soul. Kom strayed into something other than good things of God. Na kom fin misac, kom fin misac in oasr Leum Jisus in kom, kom ac puhlakihn mwe insewowo in your afterlife. Na pa inge srihpac lasr uh, kuht tuh sramsram inge nga in tiac ahksahngye kom, ac in ahkacsmakihnye kom, ac fin ma ingacn ah srihpaclpaclye kom, wo, wacngihn ma koluk. Ma inge kahs luhn God. Kahs luhn God ke nga liye uh, ahksrihpaclpaclye, ahksrihpaclpaclye pac nuh ke moul luhk sifacna, ngan liye yang, liye ma nga ahkfahsrye, ma moul luhk sifacna, ngan liye ma nga liye, ma nga lohng, ma nga fahk, ngan liye yang sifacpacna, min kuht oacpacna kowos. Kuht mwet, kuht moul in mwet, ma se na kuht eklac kac uh, kuht suk kuht in muhta ke wolacna luhn God, pahkotwen luhn God in puhtat ma facsr. Min kuht puhlakihn pahkotwen luhn God, na kuht ac puhlakihn mwet wiyacsr, sucu lasr, muhtwacn kiyacsr, tuhlihk nahtuhsr, oacyacpac wi pac puhlakihn wolacna luhn God. Na kuloh ma luhlahp.